Akaulo imulalo aidiaun kede ibaren kec adepar akwatarei, aitorio Kapir Ŋora, ebe ti aibe Bulambuli, apolokinton ibaren ko Bukedea district, ŋes abu ikenyak eŋarenok lu oŋora, Bukedea ka Kumi, mam acamakin ecokok lu atubitoi bala emame ekisil lo egolitere ekaltin kanu adeka na ocigicigi keda omulat. No politician can intervene about disease control. Eh? Whether arimet ajo kede aituk kede LC5, LC3, LC what, it's not there. Eh? So I don't want you to talk about politicians. Dokita do kwana eoŋ mam aŋapedori. Kwapana iŋer ijaŋa losiŋ na utaŋa elipito m apugan ajena ŋoda be mameri ijo iwenit. Konye ijo di ijalakit ijo ŋa ne akes epone alosa ŋa aitwanakin ne ka da aituk. Edau pwa aireŋ ŋina arase twene ne polok aitakisila. LC5 mzima. Karibu baba ya watu yote kweli ya hii. Ji mukene na ituk nu. Ageun aituk nu ejai Bukedea cut. Toni cene esal tosi Bukedea. Oŋarak ber ijo oŋ kapikoni koku. Oboŋoro ta aituk nu ore kec anarai ijalak ija aituk nu kes epone uti ja da idupeŋo ŋatwanare. Ari dolu ijo ne, just stop here. I'm very serious. Stop. Mamete akipi, mamete inya inyamate. Then you go kere back, you go back na ibuni ojo. Oŋarak ibo ijo oro na LC3 na 5 kere oboŋut kere nane. Are ikoro ya onyakas aituk nu aibu kec. Ai oro nu ijo esikisira. Konye agira puga ibe go ike. Yes. Yes. But the law is the law. Konye ibala ibe ateker. Ejai iberinyo. Ejai ekisil ebe agolokin akwap. Ido elipit eoŋ ebe utitiŋoros epitak. Utitiŋoros epitak. This thing is not long lasting. Eh? Apolon eicoloŋ LC5 Ŋora Mike Odoŋo lo Asio ŋes abu icogia aigir akituk imulalo asalakin odistrict ake napo elobunete apujan kanoger osodete alomar aime akituk kede imulalo toni aikopakin eŋarenok lu ko Kumi. Kes elosikinit akosi kes aŋar akituk Agu, Apujan. Konye kwape ateker na oŋora kwape eŋarenok lu Ŋora upakin loloŋ keda ikansalas idauso ameun akituk nu toni oikoru lo oŋora keda Kumi district. Naarai na sodit adidiŋ Ŋora kosodi nai arekin emam adis iraret ne ijukunit emulalot lo ne jaasi ne jai eŋarenon lo Ŋora. So ipu akituk nu noi, so ani mamete inya oŋora ididiŋ akwap. So ani kopokani iŋarutos ituŋa akituk itosomait isirigin lu PDM akes epolou be isio kwape eoŋ kwape eŋarenon ayuwar bela aiboisit na oŋora. Otupitos da directive lo kuju lo elemu president ebe imulalo mam aidukor osama. So eoŋ do konye town council na edidiŋ emamete akipi, emamete inya. So mam apedori aikonai aijaun aituk ŋun ne. Enyalinyala ituŋa oboisio kanu ecokok kalu. Onyou ŋon oso da aituk edar da oso da aituk anyamak kede eyaut aituk ŋun. Atajatar soda nopote lokoya. Ka etuŋanan ibakibakit etwene ŋun noi. Amaut epone lo iŋaranan loce etuŋen da asuti ŋon bala Yesu Kristo ibakibakit omusalaba nu alakun olakut olot ŋon ne ebeit. Emutu bere kes lolo dodo moi onyoutu naarai etiore lwana kweri tolilai lo. Eoŋ ŋes ede losomai ebeit eoŋ eiri aanyun bo imokinos dodo bo ayaun aituk nu etiakata ŋun airika ikosi inya do bo do sai talaka ejukai. Anu a TV East, Tolbert Edait, eikor Kumi district ka Ŋora district. Sio mtu ya news journalist. News anakuja kunizinga kwa ng'ombe zangu. Hapana, anafanya